Ütinglakpu me hangke ngohlak. Hatüo yelakpe ngaonang, hatüo. Taowa hatüo continue ne meng ngohnang. Hebrew chapter 11 verse 12, taowa hatüo jam me hatüo inang. Hebrew chapter 11 verse 12, verse 11, verse 11, taowa hatüo inang. Ütinglakpu kaiye Sarah-e, jen lin te phei te, nao nyoi me üli peiye, pem yekeng lakpu wong tüo, hangjingne, aope, aowe janpu pha ite, yawe ütingpa she tei. Hatüo te leiwante, Sarah i, hipak linne taiyang phei te, hatüo ite nao nyoi me, nao ngohlak, hatüo wong, tüoyangki, hatüo ütinglakpu, hatüo living by faith. Hatüo jang taowe ngaowe peipu ngohnang, ütinglakpu me, mong jong me ngohlak hüyange, ütinglakpu me hangke ngohlak. Hatüo Abraham jang teman-e ngaowe peiyangki, Abraham jang ngaowe teman-e peipu, tenyih taowa hatüo Sarah jang ipu nang. Teman hatüo nature, hatüo kahtoknyu nature-e, hatüo ye-oklak she teman hatüo inang. Hüyange kahtoknyu-e, ye-oklak she inang. Hüyangpoi Kahwang jingne ye-oklak hango inang. Hatüo teman-e hatüo shinglak. Kahwang jingne she wante ye-oklak hango inang. Kahtoknyu kahtalan jingne ye-oklak ma ngohnang. Hatüo nature, hatüo kahtoknyu nature hüyange, hatüo kahtoknyu, hatüo ye-oklak, hatüopa, hatüo she, mapu tamyang ngohnang. Hüyangpoi Kahwang shishao te teman üpe yahpei, hatüo üshei, hatüowa oknang. Hatüo Abraham i ütinglakpu, hatüopa yaphan me ngohpeiyangki. I peihepu hatüo shangshi te i üpyo yelei. Hüyangpoi i shishao me ngohpu, i peihepu shangshi te yeleipa, yingipupa te i ütinglakyangki. Hatüo jang ngaowe peiyangki. Tenyih hatüo ipe jam me, ipe ngohpu, hatüo Sarah, hatüo jang te jam leiha. Hatüo Sarah i ütinglakpu, i jing faith. Hatüo Sarah-o yonge, hatüo i me ütinglakpu ngohyangki. Hatüo aope kahtoknyu, hatüo Kahwange kahta linge ngaipu, aope Adam lingyange Eve aope lingyape, hatüo ite jampupa ne lingyangki. Hüyange iya, i yemei me, hüyange hatüowa ja she, hüyange hatüowa nok ne mengpu, jamshe hatüo nyoipu, hatüo te leiwante, hatüo teman-e Abraham jang yonge i peipu, jaiye peipu, hüyangpoi, hatüo Sarah yenangpu te, Abraham sha-e, oklak toi yenang. Hüyangpoi, noksa me hangshin, hatüo Sarah-e, ngaoteng iye, yoppe kempu me jam me, mongyonglak ngaowe, hatüo peipu kaiye, hatüo Abraham jang, i jing faith, hatüo teman-e jaipu ngohnang. Hatüo Sarah hangshin i ütinglakpu me wongnang ngohpu shi. Hatüo Sarah te ja me teman-e te yiwante, Sarah-e yonge iye üne nyaipu, yonge yim, nyimtai meipu hüyange yonge ütinglakpu me wongnangpu kahta nang ngohyangki. Hatüo i me, hatüo i jing ütinglakpu, hatüo point nga te leipu nang. Five points te teman ke leiha. Number 1 me, foundation of Sarah faith. I jing foundation, hatüo Sarah jing faith, i jing ütinglakpu. Hangke i ngoh, peilak jingne, hüyange i me ütinglakpu ngohpu. Aope ite 60 years ngoi, hüyange Abraham te 70 years ngoi wante, Kahwange nyik ngaiyangki. Jing mepu, ipa nok angtüoyange tailak jingne ngaoyangki. Hüwante mu, hatüo Sarah, i me, hatüo i jing foundation. Hatüo Abraham te nyikpu ngaowang jayange, Abraham-e üte ke nyiknangki she aope, Sarah phei hatüo ngaoyapei. Hüwante mu, hatüo nang Kahwange nyikpu, hatüo Kahwang ngao, hatüo wün jailak. Hatüo jingne, yonge, hatüo Sarah-o, hatüo me, ütinglakpu me, mong yonge yongpu yaphan ne ngohyangki. Hüpoi hatüo Sarah-e, hatüo ngao, lili te nang hangne ütinglakpu, hatüo yeji ngao ja, hangke tailak, hatüo üpong ilipu kante, ümu kante tailak, hatüo nok me ngohyange sha mi ülao country ja te, hangke tailak, hatüo shaoshilak, hatüo kihpu, mapu unbelief, hatüo ngao, ikema, hatüo Sarah, hüke ngao kema, hatüo Abraham-e, keme yo kha shepu. Hüyangpoi hatüo aope Abraham te Kahwange nyik yapei, hatüo te Sarah-o yonge tüome part yahyange, hatüo me ütinglakpu phei yongpu jingne. Hatüo Sarah ngohpu jingne, Sarah me mongham yange, hatüo Abraham, hatüo Kahwange ümu kante tailak jingne yapei, tüo te tailak jingne mongyonge taipu ngenang. Hatüo yaphan, hatüo ngenang. Hatüo te leiwante hatüo Sarah, iye complain ne yemeng. Hüyange hatüo Sarah i yonge ütinglakpu me hatüo Kahwange Abraham te ngaowang ja, ngao tampu hatüolante ütinglakpu yaphan ja ngenang. Hüyangpoi ülao shekolan te leiwante, hüyange tenyihpu yaphan te leiwante, mapu shekolan-e hatüo kihpu unbelief, yim hatüo üting yelakpu ngao ma-e ngaopu kaiye noksa me, teman ütinglakpu me yong yokpu yaphan ja ngohnang. Job chapter 2 verse 9 te leiwante-o, Job i sheko-o hatüo unbelief, hatüo ngaoyangki. Aope Job imi yong hüke yong ngohyangki, hatüo hipak me, Kahwange, iye moimanpu hatüo üshe yah teyangki, iya yeman, i me ngohpu yinmoknyu-a lanshe yah tewante, hatüo i sheko ju me ngaipu-a, "Curse your God and die," hatüo ite hatüo iyangki. Hatüo nang Kahwang te nange hatüo curse ne mengtüoh, phoitüoh, hüyange jalitüoh she, hatüo Job i netanpa te hatüo ngao tetüoh. Hatüo ngao-a ngao küm, hüyange hatüowa unbelief, hatüowa lanshe üting yelakpu ngao, hatüo i sheko hatüo ngao tamyangki. Hatüo kihpu ngao ngao kema, hatüo i netanpa hangke ütinglakpu me yongpu oklak. Hatüo kihpu ngao, Sarah-e Abraham te yengao. Hüyangpoi hatüo ngao, hüke ngaopu shekolan ma ngohnang. Hüyange hatüo kih-e teman yengohlak pong, yoi nok me hatüo yoi netanpa te mongyong netanlak-e hatüo shekolan toishao ngohnang. Tüokhei ma hatüo üpong tüowe teman hatüo menglak pong, hatüo Abraham jaha meipu ipu ne yeji. Hüyangpoi hatüo Sarah ngohpu kaiye, hatüo ütinglakpu-a wang ngoi tamyangki. Hatüo Sarah yonge i phei part yahyange, jamshe hatüo ite Kahwang-a hainao moimanpu yenang yahpoi, hatüo te ütinglakpu phei kemme taipu yaphan ja ngenang. Hatüo Abraham i sheko Sarah hangshin i me ütinglakpu ngohpu shi. Hüyangpoi hatüo Job sheko te leiwante, hatüo me yonge mamshe ütinglakpu shuye mahpu. Inok hayimlan lanshe Kahwange yah tepu ngeyange mamshe i me ütinglakpu shui taipu. I netan tu hatüo ngao ipu, nang Kahwang te nang phoiyange jalitüoh she, hatüo ngao i tamyangki. Hatüo kihpu sheko ne teman yengohlak. Hüyange hatüo Sarah te leiyange teman learn ne menglak hatüo mapu ngohnang. Hatüo yonge 60 years kaiyang phei te, hatüo Kahwang ngao te ütinglak-e kemme taipu hatüo Sarah kaiye, Abraham imi nokshalan jamshe yayonge taipu yaphan ja ngenang. Number 2 me, obstacles of Sarah faith or difficulty, hatüo mapu, hatüo haopu, hatüo wante Sarah i me ütinglakpu hatüo ngohyangki. Hatüo Sarah phei mapu hatüo ütu, hatüo ipu ine yemeipu hatüo yongpu shangshih ma i phei hatüo ngohyangki. Hangjingne sheko ja ne mengpu jingne shekolan yonge ngaopa ngao ya-e ngaonang. Nange hanao-a yetüolak sha-a nange 60 years kai te leppu ja mei. Hatüo kihpu mapu shekolan-e jamshepu colony, jamshepu chingshao me, hatüo kihpu lan ngao jayange, i me yonge hatüo kahtalan phei wowe nokshao te ngai yetompe, hüyange hatüo kihpu yonge i me hatüo yonge i phei difficulty hatüo face ne mengyangki. Hatüo problem mapu haoyangki. Hüyangpoi i me ütinglakpu hatüo Kahwange Abraham te ngao tampu hatüo ngao phei i hatüo ütinglakpu me yonge ngohpu yaphan ja ngenang. Hangjingne kahtoknyu wanglam, doctorlan-e hatüo inang, 60 years, shekolan te 60 years ngoi kema sha hatüo me hanao tüolak ne yeji. Hatüopa yaphan ja ngohnang. Hüyange teman hatüo inang, sha-a hatüo i jing time hatüo kaiye tainang, lene taipu. Hatüo Abraham i sheko te 60 years ngohyangki. Abraham te 70 years ngohyangki. Hüyangpoi Kahwange ipupa, nang i hanao wange taowe nang i te moimanlak she ipu khei. Hatüo te kahta teman ne meng yahpoi hatüo ilak. Hatüowa yejipu ngao ipu ja. Hatüo ngao lili te hangne ütinglakpu. Hatüo sha Abraham i sheko hatüo Sarah te shekolan maopu-e, nange 60 years kaipeang sha-a hangke hanao tüolak. Hatüo kihpu ngao, hatüo i te unbelief, hatüo te üting yelaklak jingne mapu ngao hatüo kihpu i phei haoyangki. Hüyangpoi hatüo üshei me, hatüo Sarah yonge ütinglakpu phei i yonge ngohpu yaphan ja ngenang. Hüyange hatüo i hüke ngoh taiwante, hatüo Genesis chapter 18 verse 12, 13 me leiwante hatüo ipu ngenang. Hatüo me Sarah, verse 12 and 13 tao hatüo inang. So Sarah laughed to herself as she thought, "After I am worn out and my master is old, will I not have this pleasure?" Then the Lord said to Abraham, "Why did Sarah laugh and say, 'Will I really have a child now that I am old?' Is anything too hard for the Lord?" Hatüo Abraham te Kahwange ngaoyangki, hatüo ngaopu jayange, hatüo Sarah nyipu, hatüo ipu jeng inang. Taowa menyihpu hatma Abraham nyipu jeng iyangki. Hüyangpoi Sarah hatüo te leiwante, i yonge, wowe, yonge iye, kahta shishe me, hatüo lanshe freely i ngoh yokpe, wowe peipu. Hüyangpoi ite over 90 years ngoiya pei. 90 years ngoiwante, hatüo ite nyilak jingne. Hatüo ite, üjingha kahta shishe me, hatüo i, üjingha i smile ne menglak jingne. Hatüopa ngao i jayangki. Kahwang kahta peiyangki, hüyange Abraham te iyangki. Ngaiwang hükepu ju me, Sarah me, nao ngohlak ja she iyangki. Hüwante hatüo Sarah nyipu jang inang. Hüyange hatüo me, hatüo wante Kahwang hatüo kahta yelakpa Abraham te iyange. Hangne hatüo Abraham nang sheko hangne nyipu shi. Hüyange iye, sa lungmei ne mengyangphei te, hipak lene taiyangphei te, nao ngohlak she hangne ipu shi. Kahwang jingte yoklak, hango yenang she, hatüo nang yeshinga she, hatüo iyangki. Hatüo, hüyangpoi hatüo Sarah yeji. I üyin me, iye kahta phei wowe ngoh peiyangki hipak laolinge. Iye, lanshe kahta shishe me ngao me i yokpu ngohyangpoi. Hüyangpoi hatüo hipak me, 90 years ngohyangphei me nashi. Hatüo Sarah, nyilak jingne, i smile ne menglak jingne. Hatüo ngao, i phei. Hatüo ngao jayangki. Hüyange hatüo me i nyiyangki. Hatüo yapan jang inang. Hüyangpoi, Luke chapter 8 verse 45 te leiwante, hatüo New Testament Jesu-o, hatüopa yapan jang inang. Aope hatüo sheko naoya, wangpeng tapan, wangpeng pen me nyi ngoiya i taiye tak ngohpu naoya. Hatüo aope i Kahwang Jesu Khrista phei haolak hüyange iye. Hatüo i jing nyi phen te noi tao jon kema, hatüo jing tak meilak she. I ütinglakpu phei te peiye, hatüo Jesu te i jonyangki. Mapu kahtalan ngohpu, tao tok phei me peiyange i, Jesu jing nyi phen te jonpu, hatüo me i tak meipu. Hatüo wante Jesu hatüo yangki, aohi üte jonpu shi, üte aohi-a jonpu shi, hatüo i penlan te tongyangki. Hüwante penlan yo, em kahta shin mapu yang, nangte japao tat shimeng kelak, japao sak kelak, hatüowa hangke shinglak she yangki. Hüyangpoi, iye hatüo aohi jonpu shi, iye hatüo yangyangki. Hatüowa, ümeng lam ja me yangpu ne yeji. Hüyangpoi, aohipa sheko-a, hatüo aohi ite jonyangki. Hatüo ütinglakpu, hatüo jeang shingpu jingne. Hüyange hatüo kahtalan shishe me hatüo i ngailak jingne. Hatüowa saki jane. Hatüo kahtalan shishe te haolak jingne. Hatüo Jesu-a, yelakpa hatüo yang me taiyangki. Hatüo kih-e, hatüo Sarah, aope i honglipu, hüyange i hatüo nyipu, hatüo nyiyange, nang sheko hangne nyipu shi she, hatüo Kahwang yelakpa hatüo Abraham te ngao taipu yapan jang inang. Hüyangpoi Abraham 90 years ngohyangphei me nashi, hatüo kahta shishe me. Hüyange ite hatüo honglipu peilak jingne, hatüo ngaolan ümei. Iye jayangki, hatüowa i ütinglakpu me ngoh-e peipu kaiye. I hatüo mapu ütu me nanne, i ütinglak-e okpu jingne, hatüo ite nyilak, honglilak, hatüo wangngai, hatüo nyi ya peiyangki. Hatüowa Kahwang i ütinglakpu tangme, hatüo linge tamyangki. The power of Sarah faith. Next. Hatüo i jing power, hatüo power of Sarah faith. Hatüo te leiwante, hatüo faith me yonge power hatüo ngohnang. Hatüo ütinglakpu me yonge wong ngohnang. Hatüo Sarah me-o, hatüo ütinglakpu kaiye, Kahwange mapu hatüo toi lingpu yapan jang inang. Hatüo Sarah i ütinglakpu kaiye, i me, hatüo nao nyoi-a, lanshe lungmei ne menge mayangphei te, hatüo linge tamlak, hatüowa i ütinglakpu kaiye. Hüyange, nange, lanshe lilak ne tak ngohyapoi, hatüo nang me ütinglakpu ngoh kema, hatüo Kahwang mei tamlak. Nang jing mako, nang jing tak-a, hatüo Kahwange mei tamlak. Hatüowa nange ütinglakpu kaiye. Hatüowa power, hatüo Kahwang jing power. Hüyange Kahwang jing miracle, hatüowa nange ütinglakpu kaiye. Hatüo Jesu-o mapu hatüo toi lingyangki. Hüyange kahtalan mapu hatüo iyangki. Nange ütinglakpu kaiye, nang tak meinang she hatüo ipu kih-e. Hatüo Sarah i ütinglakpu kaiye, i me hatüo Kahwange toi mapu lingpu yapan jang inang. Hatüo ite hatüo wong pei tamyangki. Hatüo ütinglakpu kaiye ite hatüo nao ngohlak jingne. Hüyange nao puklak jingne. Hatüo wong phapu. Hatüo ling, hatüo te, hatüo yapan jate lei taiwante. Hatüo yong yasanlak. 90 years lungmei piyong ja, hatüowa nao puklak jingne ima hatüo wong yenang lak. Sa awanpu nyonglan, wongnangpulan noi, hatüo naopu wante iman yong nyai shama tanang. Hüyange hatüowa iman jingne hatüowa jaja phei shiyongpu hatüo tak, hatüo Kahwange temante phoipu hatüo ja ngohnang. Hüyangpoi hatüo moiman, hüyangpoi hatüo tüolak jingne, hatüo nao ja, hatüo wangngai nyi tamlak jingne, hatüo wong-a, hatüo Kahwange i ütinglakpu kaiye, hatüo Sarah tüoyangki. Hatüo Kahwang te ütinglakpu hatüo Sarah, ima hangshin yongpu shi. Hüyange hatüo Kahwang ongkema, hatüo üshei oklak she, hatüo Sarah, hatüo shingyangki. Hatüo wong, hatüo Abraham, imi, hüyange hatüo Sarah, imi, i üyin me, hatüo ya me, hatüo ütinglakpu ngohpu jingne, hatüo üshei, iphei hatüo lanshe ngaiye peipu ngenang. Hatüo jingne Paul-e hatüo nyanyangki. Hatüo Philippians chapter 4 verse 13 me, "I can do everything through him who give me strength." Hatüo ipu ngenang. Taowa üshei lingpu oklak, hatüo Christ-a Jesu kaiye, hatüo nange ütinglakpu ngohkema nange üshei lingpu oklak. Hatüo Sarah i-o hatüo ima hatüo ngohyangki. Taowa üshei lingpu oklak. Hangjingne, üte hatüo Kahwange, üte wong pha tamnang. Hüyange hatüo nang me hatüo ütinglakpu ngohkema, hatüo wong, hatüo Kahwange hatüo phapu, hatüo wong teman-e tüolak. Hatüo Sarah-e i hatüo wong tüoyangki. Hüyange hatüo üshei iye ok peiyangki. Hatüowa i me ütinglakpu ngohpu jingne. Number peli shepupa me, firmness of Sarah faith. Hatüo i me mongjonge, hatüo steadfast of Sarah faith, hatüo iwol. Hatüo i me yonge üne nyaipu phei, mongjonge i hatüo ütinglakpu phei peiyangki hatüo Sarah. Mapu ngaolan te i üting yelak, hüyangpoi Kahwange ja me i netanpa imi te ngaopu ngao te ütinglakpu phei, lanshe mongjonge yepope i hatüo peiyangki. Hatüo kaiye i hatüo me stand firm ne mengyangki. Hüyange i hatüo me yonge hatüo üshei, hatüo mapu unbelief, hatüowa i te ok ne yetam. Ite mapu kahtalan-e mapu ngao ngaoyangki, hüyangpoi hatüo me i yete yeta. Hüyangpoi hatüolan üshei tang me i ütinglakpu mongjonge yongpu ngohyangki, hatüo Sarah. Hatüo hangshin i me ütinglakpu ngohpu shi. Hatüo Sarah i yonge hatüo üne nyaipu sheko jane ngohyangki. Hüyange hatüo Kahwang ngao te lanshe i me ütinglakyangki. Hatüo kaiye iye hatüo Abraham te lanshe wongnang ne tampu hatüo ngohyangki. Hüyange lanshe ne i mo hatüo ütinglakpu yongpu ngenang. Hatüo Sarah me ütinglakpu jamnoipu jingne hei, hatüo Abraham jeng, hatüo tenyih teman-e inang. Hatüo tenyih Abraham jeng kahtalan-e hatüo mapu hatüo inang, hatüo konnyunang. Hüyange Kahwang kahta she Abraham min shaha ngainang. Hüyangpoi hatüo Sarah kaiye, hatüo Abraham imi noksa jeng hatüo inang. Hatüo Sarah i me ütinglakpu wongnangpu jingne, hatüo i me hangshin wongnang ngoh, helangshin ne Abraham te iye hatüo yelakpe wongnang ne tamyangki, ütinglakpu me shoiye tane yetam. Mapu ngao jayapoi hatüolan te iye üting yelak, hüyangpoi Kahwang ngao sha te ütinglak-e yongpu nyuyong jane ngohyangki. Kümpa me, the fruit of Sarah faith. I jing ülick, hatüo Sarah, i jing ütinglakpu. Iye ütinglakpu jingne, iye hatüo ülick-a iye tüoyangki, hatüo i me likpu ülick-a, üwangpa hatüo Isaac ngohnang. Hatüo lanshe iye, hatüo kahta sha-a i shokye, kahta jingne, hatüo 90 years ngohyang phei te, hayim tüolak-a hatüowa mang ngao. Hüyangpoi, hatüo i me helangshin ütinglak-a peipu jingne, ite hatüo hayim moimanyangki. Hüyange tenyih hatüo i me likpu ülick-a, lanshe hatüo kahtoknyu mapu hatüo ngenang. Hüyange ihu iha iman, hatüo Israel kahtalan, hüyange aoyinne sha-a hatüo Christ-a Jesu te ütinglak yape, hatüo true, hatüo ütinglakpalan üsheiya Abraham nokli, hüyange hatüo Sarah hu hayimlan hatüo ngohnang. Tenyih teman-o hatüo Sarah hüyange Abraham i hu hayimlan ngohnang. Aoyinne hatüo Christ-a Jesu ütinglak yape, moilan hatüo jat, hatüo te teman-e hatüo Sarah hu hayimlan hatüo ngohnang. Hatüo imi te Kahwange ipu hatüo mapu jatlan ünyu ne menglak she Sarah te hatüo janyangki. Sarai she ngohpu Sarah she hatüo minlep-e tamyangki, hatüo Sarah te. Abram she ngohpu Abraham she hatüo minlep-e tamyangki. Hatüo mapu jatlan üpa hüyange mapu jatlan ünyu ne mengpu hatüo tenyih teman-o hatüo Sarah hüyange Abraham i nokli jao she, hatüo Abraham hüyange hatüo Sarah, ünyi ne hatüo Sarah ütinglakpu kaiye hatüo üshei tenyih teman-e ngaopu, hatüo Abraham jenge ju Sarah kaiye na shi hatüo ütinglakpu okpu jao she. Noksa me ünyi ne shekolan hüyange nyuyonglan numan ütinglakpu mongyonge hüyange numan me ütinglakpu ngoh me hatüo noksa hüyange hatüo society-e meiye tailak jao üpa hip yaphan me ngoh tai hao she, ütinglakpu me yelakpe kemlak jingne hatüo Kahwang ngao shokono-e ngao tamnang. Aoyinne shayangki, Kahwang yelakpe moimanpa. Thank you.